ເບີດີ້ໄປສຳພາດລາຍການໜຶ່ງ ບໍ່ເຄີຍຄົບກັບ ບໍ່ໄດ້ຄົບ ບໍ່ໄດ້ຄົບ ລົມໆກັນຊື່ໆ Puppy Love ຊິວ່າຮັກກັນຫວາ? ແຮນນາ ເຮົາຊິຂ້າກັນນະ ກູຊິເອົາປືນໃຫ້ມຶງອັນໜຶ່ງ ແລ້ວກູຊິມີປືນອັນໜຶ່ງນຳ ຊິໄດ້ມີກັນແລະກັນ. ເບີດີ້ ເປັນຈັ່ງໃດຕອນອ່ານບົດ? ຕອນອ່ານບົດຫວາ? ເມກເປັນຄົນຈັ່ງໃດເກາະ? ເມກເປັນຄົນຈັ່ງໃດເກາະ? ລືມ ລືມ ດຽວ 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 ອໍ ຈື່ໄດ້ແລ້ວ ບັກເມກມັນເປັນໄບໂພລາ ເປັນຜູ້ຊາຍແບບບໍ່ກ້າສະແດງອອກ ເວົ້າແມ? ເປັນຜູ້ຊາຍ ເປັນຄົນທີ່ມີການຖຽງຕົວເອງຢູ່ໃນສະໝອງຕົວເອງຕະຫຼອດເວລາ ໃຈຫັ້ນຮັກ ແຕ່ຕົວະຕົວເອງວ່າເຮົາຫັ້ນຢາກໃຫ້ຄົນທີ່ເຮົາຮັກໄປມີຄວາມສຸກກັບຄົນອື່ນ ແຕ່ໃຈຕົວເອງຫັ້ນນະມັນເຮັດບໍ່ໄດ້. ແມ່ນໆ ການກະທຳມັນເຮັດຈັ່ງຊັ້ນ. ເອົ້າ ສະຫຼຸບອ້າຍສະແດງ ແບບຮູ້ວ່າເຂົາມັກຄົນອື່ນ ດັນມາຊັບພອດເຂົາ ແທນທີ່ຕົວເອງຊິແບບ ກູມັກມຶງອີ່ຫຍັງຊັ້ນ ກະບໍ່ ອັນນີ້ຊັບພອດມາພ້ອມແບບພ້ອມພາເຈົ້າໄປຈີບເຂົາຈັ່ງຊີ້. ແຕ່ທີ່ຈິງພື້ນຖານເມກເປັນຄົນດີເດ້ ເມກກະເລີຍຍອມເສຍສະຫຼະ ແຕ່ວ່າສຸດທ້າຍມັນກະແພ້ໃຈຕົວເອງຊີ້ນະ ເຊິ່ງຕ່າງກັບເບີດີ້ ເຊິ່ງຕ່າງກັບເບີດີ້. ຊີວິດຈິງເບີດີ້ແບບ ຄັນຮັກໃຜຈັກຄົນ ພ້ອມເສຍສະຫຼະໃຫ້ເຂົາເຈົ້າໄປເຈີສິ່ງທີ່ດີກວ່າບໍ່? ກະມີ ມີ ອີ່ຫຍັງ ມຶງກະເລົ່າລາຍລະອຽດມາ. ກະອັນນັ້ນ ກະພ້ອມໃຫ້ເຂົາເຈົ້າໄປເຈີສິ່ງທີ່ດີກວ່າຕະຫຼອດແຫຼະ ແຕ່ໃນໃຈແບບ ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍຈັ່ງຊັ້ນ ໝັ້ນໃຈ ໝັ້ນໃຈ ບໍ່ເຄີຍຈັ່ງຊັ້ນ. ໂອເຄ ມາ ເຮົາເວົ້າເລື່ອງຊີຣີກັນໄປ ວັນນີ້ມາເວົ້າອັບເດດຄວາມຮັກ ເປັນຈັ່ງໃດແຮນນາຊ່ວງນີ້? ເລົ່າເບີດີ້ກ່ອນແມ? ເບີດີ້ ເບີດີ້ ຄວາມຮັກຫວາ? ອັນດຽວນີ້ ຊ່ວງນີ້ກະໂຄວິດເນາະ ຢູ່ແຕ່ບ້ານ ເຮົາເລີຍແບບ ກະເຫງົາ ປົກກະຕິແລ້ວຄົນເຮົາເຫງົາ ເຮົາຕ້ອງແບບຫາຄົນລົມແມ່ນບໍ່? ແຕ່ເຮົາຫັ້ນນະເຫງົາ ແລ້ວເຮົາຢູ່ບ້ານ ແລ້ວເຮົາຫັ້ນມີວຽກຫຍັງເກາະ ເຮົາຫັ້ນນະມີວຽກ ໃນເດືອນໜ້າ ມີພິລຸດ ແຮງ ເວົ້າຄວາມຈິງຢ່າຕໍແຫຼ ກະແບບວ່າເຮົາມີວຽກເນາະ ແລ້ວເຮົາເລີຍແບບບໍ່ມີເວລາໃຫ້ຜູ້ຍິງເລີຍ ຕັ້ງແຕ່ທີ່ແບບວ່າມີຄົນລົມເນາະ ເຮົາກະແບບ ຊື່ວ່າ ດຽວ ດຽວ ອ້າຍຮູ້ບໍ່? ນ້ຳລາຍ ເລີ່ມຫຼັກແລ້ວ ຫັ້ນແຫຼະ ກະມີຄົນລົມ ວົງການບໍ່ ຫຼືວ່ານອກ ວົງການ? ໂອ້ຍ ຕໍ່ ຕໍ່ ໃນວົງການ ຫຼືນອກວົງການ? ຕອບກ່ອນແລ້ວຊິເວົ້າຕໍ່. ນອກວົງການ ນອກ ວົງການຫວາ? ແຕ່ຢູ່ວົງການອີ່ຫຍັງແບບ ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ມີ ໂອ້ຍ ນັ້ນແຫຼະ ເອີ ລົມຊື່ໆ ແບບ ເອີ ລົມຊື່ໆ ອໍ ເຮົາກະຢາກຮູ້ເນາະ ແບບ ເອີ ຄົນນີ້ມັນແມ່ນຫຼືບໍ່ແມ່ນອີ່ຫຍັງແມ່ນບໍ່? ກະແບບ ມີວຽກເຂົ້າມາ ມັນກະເລີຍເຮັດໃຫ້ຕົວເອງໄປໂຟກັສວຽກແມ່ນບໍ່? ແມ່ນໆ ແລ້ວກະໂຄວິດນີ້ໄປເຈີໜ້າບໍ່ໄດ້ ໄດ້ຂ່າວວ່າຊ່ວງນີ້ກຸກກິກກຸກກິກຫວາແຮນນາ. ເຮີດ ຊ່ວງນີ້ ໂອ້ຍ ເຮີດເຮັດຫຍັງ? ມື້ນີ້ມີຄົນມາຖາມອ້າຍໄດ້ວ່າ ເອົ້າ ແຮນນາຊິຖ່າຍລາຍການຫວາມື້ນີ້ ບໍ່ ເອົ້າ ແຮນນາໄປເວົ້າໃຫ້ໃຜຟັງແດ່ລະວ່າ ຖ່າຍລາຍການມື້ນີ້ ບໍ່ມີ ບໍ່ໄດ້ບອກ ເຮີ້ຍ ບໍ່ມີ ບໍ່ມີອີ່ຫຼີ. ເອົ້າ ບໍ່ມີແລ້ວມັນຊິມີຄົນສົ່ງມາຖາມອ້າຍໄດ້ຈັ່ງໃດ? ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ບໍ່ໄດ້ລົມໃຜອີ່ຫຼີໄດ໋ ເຮີດ ຊ່ວງນີ້ ໃຫ້ອ້າຍເວົ້າຊື່ບໍ່? ຄົນຮູ້ຈັກເຈົ້າບໍ່? ຮູ້ຈັກແຫຼະເນາະ. ປົກກະຕິນະ ແຮນນາແບບຊິເປັນຄົນທີ່ແບບມັກແຊັດນຳໝູ່ຫັ້ນນະ ແຕ່ແບບຊ່ວງມີແບບຜູ້ບ່າວຫັ້ນນະ ປາ ມິດເລີຍ ໂອ້ຍ ຄືແລ້ວ ໂອ້ຍ ເບີດີ້ນະ ຮູ້ບໍ່ ເຮົານະເປັນຄົນມັກແຊັດນຳໝູ່ນະ ແຕ່ໝູ່ນະມີແຟນຖິ້ມເບິດ ແລ້ວເຮົາກະເລີຍແບບເຫງົາຄົນດຽວ ມຶງກະມີ ບໍ່ມີ ຫັ້ນແຫຼະ ມຶງຫັ້ນບໍ່ມັກຕອບແຊັດເລີຍ. ມື້ກີ້ເບີດີ້ເວົ້າເລື່ອງຟິດຫຸ່ນ ຟິດຫຸ່ນຈັ່ງໃດຊ່ວງໂຄວິດ? ເວີກເອົາປົກກະຕິແຫຼະ. ນ້ຳໜັກມຶງລົງບໍ່? ບໍ່ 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 ບໍ່ໄດ້ຫຍັງເກາະ ອັນນັ້ນບໍ່ໄດ້ເອົານ້ຳໜັກລົງ ຄືກູຫຼິ້ນແບບໃຫ້ກ້າມຂຶ້ນເລີຍ ແຕ່ກູບໍ່ເຫັນກ້າມ ກ້າມ ຂຶ້ນ ໄຂມັນຫັ້ນນະ ມັນເລີ່ມບໍ່ມີແລ້ວ ມັນບໍ່ມີໄຂມັນ ໂອເຄ ໂອເຄ ຕໍ່ ກະນັ້ນແຫຼະ ດຽວນີ້ກະແບບບໍ່ໄດ້ລົດນ້ຳໜັກ ແຕ່ວ່າຟິດຫຸ່ນໃຫ້ແບບຫຸ່ນມັນແໜ້ນຂຶ້ນ ແລ້ວເອົາໄຂມັນອອກຊີ້ນະ. ສຳລັບຊີຣີເລື່ອງ 7 Days 7 Boys ສະປອຍໄດ້ບໍ່ວ່າແບບ ມັນຊິມີອີ່ຫຍັງຈັ່ງໃດ? ມັນເປັນຊີຣີວາຍເນາະ ຊີຣີວາຍ ແຕ່ວ່າມັນເປັນວາຍແບບວາຍເບິດເລື່ອງເລີຍ ແຕ່ເລື່ອງນີ້ຫັ້ນແບບມີລຸ້ນແຮງ ແລ້ວກະມ່ວນແຮງ ເຮົາອ່ານບົດໄປແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງອ່ານບໍ່ຈົບ. ມີລຸ້ນຫຍັງ? ລຸ້ນຮັບລາງວັນ? ບໍ່ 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 ຊື້ເລກແຫຼະໃນໜັງ ໂອ້ຍ ໃນໜັງຊື້ເລກແລ້ວກະລຸ້ນວ່າ ເລກຊິອອກຫຍັງ. ສະຫຼຸບແລ້ວເຮົາລົມກັນມາແລ້ວບໍ່ໄດ້ສາລະຫຍັງເລີຍ ເລື່ອງນີ້ຊິຖ່າຍທຳຊ່ວງໃດ? ຊຸມໂມວ່າຊັ້ນ ເບີດີ້ ຊ່ວງຊັມເມີນີ້ແຫຼະ ອີກສອງຮະ? ຊັມເມີ. ຊັມເມີ ອໍ ກະດຽວອີກສອງສາມມື້ຊັ້ນ. ຊັມເມີ ຊັມເມີ. ຊິມາຖາມເລື່ອງຄວາມຮູ້ສຶກຕອນແລກທີ່ໄດ້ເຈີກັບເຕີດ. ໂອ້ຍ 君の虜になってしまえばき ເປັນເອັຟຊີເຕີດໄດ້ຈັ່ງໃດ ແບບເລີ່ມຕົ້ນມາຈັ່ງໃດ? ຈຸດເລີ່ມຕົ້ນມັນເກີດຢູ່ທີ່ວ່າໝູ່ຫັ້ນຕິດຕາມຄາມິກາເຊ່ ແລ້ວຫັ້ນນະຫັ້ນຕິດຕາມ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຕິດຕາມເຈນໃໝ່ ຕິດຕາມລຸ້ນແບບພີ່ຫວາຍຢ່າງນັ້ນນະ ໝູ່ ໂອ້ຍ ຫັ້ນ ລຸ້ນ ດຽວກັບອ້າຍ ໝູ່ ອຸ້ຍ. ອຸ້ຍ ແລ້ວໝູ່ຫັ້ນນະເປີດເພງຂອງແທັງກິ້ວເນາະ ຫັ້ນນະກໍຟັງແບບ ອຸ້ຍ ແບບເພງມັນໜ້າຮັກແທ້ Thank you for your love ອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ຫັ້ນນະກໍ ເອີ້ຍ ໜ້າຮັກ ແລ້ວກໍເລີຍເຂົ້າໄປເບິ່ງເພຈຄາມິກາເຊ່ ແບບໄປເລື່ອນເບິ່ງວ່າ ເອົ້າ ເຂົາເຈົ້າມີແບບເດັກໃໝ່ວະ ແລ້ວໄປສະດຸດຕາກັບຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ ຕາກັບພີ່ເຕີດແຮງນະ ແລ້ວແບບໜ້າຮັກແຮງນະ ເປັນຄົນແບບແພ້ຜູ້ຊາຍໜ້າຮັກ ແລ້ວເຫັນພີ່ເຕີດແລ້ວແບບເລີ່ມຕິດຕາມເລີຍຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນ 6 ປີ ຈະແປວ່າເປັນ 7 ປີ. ຜູ້ຊາຍໃນສະເປັກເລີຍແມ່ນບໍ່ ມັກຊົງນີ້ວະ? ແມ່ນ ມັກຜູ້ຊາຍແບບໜ້າຮັກ ແລ້ວກໍບ່າກວ້າງສິນະ ນັ້ນແຫຼະ ເບິ່ງບ່າ ແລ້ວກໍ ບໍ່ໄດ້ລອງເບິ່ງບ່າຕົວນີ້. ໂອ້ຍ ເຄີຍເວົ້າໃນໃຈເລີຍວ່າແບບຄັ້ງໜຶ່ງໃນຊີວິດຂໍໄດ້ເຈີລາວຫັ້ນນະ ຂໍແຄ່ໄດ້ເຈີກໍພໍ ຮູບຫັ້ນບໍ່ຖ່າຍກໍໄດ້ ລາຍເຊັນບໍ່ຂໍກໍໄດ້ ແຕ່ຂໍແຄ່ໄດ້ເຈີກໍພໍ ດ້ວຍຄວາມທີ່ວ່າໂລກມັນກົມ ແລ້ວມັນບັງເອີນແຮງ ໂອ້ມາຍກ໋ອດ ມື້ນັ້ນຫັ້ນນະ ອັນ T-Pop Stage ກໍຮູ້ເນາະວ່າ ຄືຕອນທີ່ທີມງານບອກວ່າລິສຫັ້ນມີເຂົາເຈົ້າມາ EP ດຽວກັນຫັ້ນນະ ຕອນນັ້ນຄືແບບ ຮະ ແບບ ສະຕັນແຮງ ແລ້ວກໍຂໍພາວະນາ ຢ່າສິໃຫ້ມີຫຍັງມາຂວາງກັ້ນ ຫຼືວ່າບໍ່ໃຫ້ມີຄິວຫຍັງມາຕຳເດັດຂາດ ກັບຕອນທີ່ຖ່າຍລາຍການແລ້ວໆ ທຸກຄົນຫັ້ນນະ ແລະທີມງານຫັ້ນນະບອກວ່າເຂົາເຈົ້າຫັ້ນເມືອແລ້ວ ເຮົານະ ປ໊າດ ເສົ້າແຮງ ແຊດແຮງ ອຸດສ່າຖ້າຖ່າຍຮູບຫັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຊ້ຳ ເຮົາລົງມາແລ້ວກໍບອກທີມງານວ່າ ຖ່າຍຮູບໃຫ້ແນ່ ຢູ່ກ້ອງຂັ້ນໄດ ແບບຢາກຖ່າຍແຟລຊ ຢາກຖ່າຍຟິມແບບ ເທ່ໆ ອີກສິນະ. ຢ່າບອກວ່າ ລາວຍ່າງລົງມາ. ແມ່ນ ກໍເລີຍຖ່າຍຮູບ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍເລີຍໄດ້ຮູບນີ້ຂຶ້ນມາ. ຕິ້ງ ຢູ່ໃສເບິ່ງໄດ້ດີ ແປະໜ້າເບີດີ້ໄປເລີຍ. ຕິ້ງ ໄດ້ຮູບນີ້ມາ ເຕີມເຕັມຫົວໃຈ. ສ່ຳນັ້ນກໍຄືມີຄວາມສຸກແລ້ວເນາະ ທີ່ໄດ້ເປັນເອັຟຊີແມ່ນບໍ່? ແມ່ນແລ້ວ. ເບີດີ້ເດ ເບີດີ້ເຄີຍເປັນເອັຟຊີໃຜບໍ່? ເອີ ຫຼືວ່າແບບເຄີຍປື້ມໃຜແລ້ວເຂົາເຈົ້າແຊັດມາບໍ່? ເຮີ້ຍ. ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍ ບໍ່ເຄີຍ ແບບເທື່ອເປັນເອັຟຊີອີ່ຫຼີຫັ້ນນະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນ ບໍ່ເຄີຍອີ່ຫຍັງກັນເລີຍ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າບໍ່ຢູ່ລາວ. ສ່ວນຫຼາຍເບີດີ້ເສບວົງການບັນເທີງຈາກໃສ? ໄທ ເກົາຫຼີ ອາເມລິກາ. ເບີດີ້ກັບແຮນນ່າບໍ່ແມ່ນລຸ້ນດຽວກັນເນາະ ທີ່ຈິງແຮນນ່າແມ່ນເອື້ອຍເບີດີ້ແມ່ນບໍ່? ເອື້ອຍ ເອື້ອຍຈັກປີ? ປີໜຶ່ງ. ຈັກປີ? 2 ປີເນາະ. ມຶງອາຍຸຈັກປີ ກູຖາມ. ທີ່ໄດ້ມຶງໃຫຍ່ກວ່າກູ 2 ປີ. ຖາມມຶງອາຍຸຈັກປີ ບອກມາເບິ່ງ 18 ວະ. ເຂົາອາຍຸ 17 ຫາ 18. ຫ່າງກັນ 2 ປີ. ກໍ 2 ປີແມ່ນແລ້ວ ແລ້ວບາດນີ້ໄດ້ຍິນຂ່າວມາວ່າເຫັນເບີດີ້ໄປສຳພາດລາຍການ ລາຍການໜຶ່ງ. ອີ່ຊົ່ວ ຊົ່ວ. ບໍ່ເຄີຍຄົບກັບ ບໍ່ໄດ້ຄົບ. ບໍ່ໄດ້ຄົບ. ລົມໆ ກັນຊື່ໆ ປັອບປີ້ເລີຟຊິວ່າຮັກກັນວະ? ແບບໝູ່ຫຼາຍກວ່າ. ອ່າໆ ແບບໝູ່ ແມ່ນ ແບບໝູ່ ແຊັດແບບໝູ່ຫຼາຍກວ່າ. ກໍເຂົ້າໃຈແຫຼະ ເບີດີ້ກໍຊິແຊັດຫາທຸກຄົນຫັ້ນນະ ໂອ້ຍ ຢູ່ເບີດີ້ ຍັງບໍ່ແລ້ວອີກ. ແລ້ວແຮນນ່າເຄີຍຫຼິ້ນຊີຣີຫຼາຍເລື່ອງແຮງເລີຍເນາະ ຫຼາຍ ຕັ້ງແຕ່ ຮັກນີ້ສີບົວໜຶ່ງ ອໍ ຈຸດເລີ່ມຕົ້ນເລີຍ ແລ້ວກໍ Best Friend. Best Friend ເນເນ່ ເນເນ່ ສອງພາກ ເປັນສີ່ເລື່ອງ One Love ຫ້າເລື່ອງ. ອືມ ຫຼາຍເນາະ. ແລ້ວກໍຮູບເງົາ ເປັນ ຮູບເງົາ ຕົວປະກອບຂອງຈຸອ້າຍ. ນັກສະແດງຮັບ ເອີ ເຊີນ ນັກສະແດງຮັບເຊີນ ນັກສະແດງຮັບເຊີນ. ຕາມກິມມິກລາຍການ ຢາກໃຫ້ເວົ້າຄາລົມຄົນລະໜຶ່ງມຸກ ສາມ ສອງ ໜຶ່ງ ໄປ. ໄອຈາມລະວັງຕິດໂຄວິດ ແຕ່ຖ້າເກີດໄອສະກິດລະວັງສິຕິດໃຈ ພາມໆ ໂອ້ so good. ໄດ້ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່. ໄດ້ຢູ່ ແປວ່າບໍ່ໄດ້ນະ. ສຳລັບ EP ນີ້ເຮົາຕ້ອງກ່າວຄຳວ່າ ດຽວ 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 ເຂົາຍັງບໍ່ໄດ້ເວົ້າຄາລົມເຂົາ. ເບີດີ້ຄຶດດົນເນາະ ມາ ມີແລ້ວ ອ່ະ ມາ. ແຮນນ່າ ຄັນເຮົາສິຂ້າກັນນະ ກູຕ້ອງບອກມຶງວະ? ບອກ ຄັນເຮົາສິຂ້າກັນນະ ກູສິເອົາປືນໃຫ້ມຶງອັນໜຶ່ງ ແລ້ວກູສິມີປືນອັນໜຶ່ງນຳ ສິໄດ້ມີກັນແລະກັນ. ໃຫ້ເບີດີ້ຝາກຜົນງານກ່ອນຊະ. ຜົນງານກໍສິມີເລື່ອງ Seven Days Seven Boy ທີ່ກຳລັງສິເລີ່ມຖ່າຍທຳເດືອນ 7 ແລ້ວກໍໜັງທີ່ເອົາໄປປະກວດຢູ່ຕ່າງປະເທດຫັ້ນກໍແມ່ນສິໄດ້ປ່ອຍໄວໆ ນີ້ຄືກັນ. ຊື່ເລື່ອງ The Boy The Boy ໂອ້ຍ The Boy ແລ້ວກໍ Seven Boy ຊິ. Yeah. ກໍທ້າຍປີນີ້ເນາະ ຝາກທຸກຄົນເບິ່ງຮູບເງົາ The Signal ເນາະ ຊຶ່ງຈະປ່ອຍທ້າຍປີນີ້ທາງ Major ທຸກສາຂາທົ່ວປະເທດເນາະ ແລ້ວກໍຈະມີຜົນງານເພງຈາກ 4EVE ເນາະ ກໍຢາກໃຫ້ທຸກຄົນນັ້ນຕິດຕາມ. ແລ້ວກໍຍັງມີລາຍການແມ່ນບໍ່ ລາຍການ ແມ່ນ ທາງ Workpoint ແລ້ວກໍລາຍການ ແມ່ນແລ້ວ ລາຍການຢູ່ Workpoint ເນາະ ແລ້ວກໍຝາກຕິດຕາມລາຍການອ້າຍຊານົນນຳເດີ້. ຊື່ລາຍການວ່າ ຄຳຄົມ. ຄາລົມ ມາຮອດຕອນນີ້ກໍສົມມາພາຄວນ Thank you ຂອບໃຈແຮນນ່າ ຂອບໃຈເບີດີ້ເດີ້ ຂອບໃຈ ມາເປັນແຂກຮັບເຊີນ EP ທຳອິດຂອງອ້າຍໃນລາຍການຄາລົມ ຢ່າລືມຕິດຕາມຜົນງານຂອງນ້ອງໆ ທັງສອງ ແລ້ວກໍຕິດຕາມລາຍການຂອງພວກເຮົານຳວ່າ EP ຕໍ່ໄປຈະມີໃຜມາເປັນແຂກຮັບເຊີນ ສຳລັບມື້ນີ້ຕ້ອງກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ. ບາຍ. ມາແລ້ວ ເຮີ້ຍ ມາແລ້ວ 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 Hello. ຍິນດີຕ້ອນຮັບແຂກຮັບເຊີນຂອງພວກເຮົາໃນມື້ນີ້ ຊານະ. ຊານະ ເພິ່ນຊື່ຫຍັງ? ຊານະ ຊື່ຊານະ ນາມສະກຸນ ຊື່ຫຼິ້ນ ຊື່ຫຍັງ? ຊື່ຫຼິ້ນຊື່ນະ ທີ່ຈິງຊື່ນ້ອຍ ຕອນເກີດມາໃໝ່ໆ. ໃຜບອກ? ຄົນເວົ້າຫຼາຍແລ້ວແບບມັນພ້ຽນໄປນະ ນ້ອຍໆໆ ນະ ນະ. ເອີ ນ້ອຍ ໂຕແທ້.